जय जोहार संगवारी हो, स्वागत है आप मन ला, आप मन के अपन यूट्यूब के चैनल रीना देवांगन में। तो संगवारी हो, सबसे पहली तो बड़े मन ला प्रणाम हे और छोटे भाई बहिनी मन ला बहुत सारा प्यार। चलो फिर आज हम ब्लॉग ला स्टार्ट करते हैं, वीडियो मा कंटिन्यू बने रहू। वीडियो अच्छा लगही तो लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल में नवा हो, सब्सक्राइब कर लो संगवारी हो। मैं ना कुछ नया चीज दिखाने वाला हूँ, मतलब कि मोर नया साड़ी हेवे, ओला आप मन ला दिखाने वाला हूँ, है ना। तो ये साड़ी ला, ये देखो, ए जगह, ए झोला में ला के रख डाले हूँ पहली से ही कि मोर संगवारी मन ला मैं दिखाऊँ मोर नया साड़ी मन ला। अउ मोला पता है कि मोर सबो संगवारी मन ला ना, कुछ भी हो, नया साड़ी हो या फिर शॉपिंग के वीडियो देखे मा आप मन ला बहुत ज्यादा मजा आथे, है ना। शॉपिंग में ना, काबर कि लड़की मन ला तो खासकर बहुत ज्यादा पसंद होथे। तो थोड़ा से मोर मोबाइल ला ना मोर पति देव ला पकड़े कहूँ, काबर कि संगवारी हो स्टैंड म रखबे तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होथे, और अकेला में तो बन नि पाए, है ना। तो थोड़ा थोड़ा ही शूट करही, काबर कि बेचारा ओहू दुकान में है, ओकर वजह से। वो पता नहीं है शटर ल पकड़ के का करत हे मोर पति देव हा ते। का करत है जी? मैं तो वेट करत। अच्छा, बुलाही ताहूँ की कब के? मोला बुलाबे त कब तोर पास, मतलब, मोबाइल पकड़े बर आऊँ। हाँ। अउ ए तरफ बेटू ल देखो संगवारी हो, पूरा सामान ला बिछा के रखथे। तो संगवारी हो, देखो मोर बेटू के मस्ती, इतना ज्यादा मस्ती करथे, इतना ज्यादा मस्ती करथे कि देखो अपन पूरा सामान ला जतर कतर पूरा फेंक के रख देथे। औ यो यो कर रहा था। मेरा राजकुमार बेटा, मेरा लल्ला। देखो, ये हा ना मड़ियाय बर नी सीखिस, घसीट घसीट के सबो डाहर जाथे। और जबकि मड़ियाय बर आ जाथे। और जबकि ये पूरा खड़े भी हो जाथे और थोड़ा बहुत कदम भी बढ़ा देथे। हाँ। लेकिन अभी तक ये मड़ियाय बर नहीं सीखे। नहीं, सीख गए, पर आलसी हे, हाँ। हाँ, एक बार बस मड़ियाइस हे, बस। हाँ। ऐसे करके थोड़ा। हाँ। और जगह बस खाबर आवत इस तरह। हाँ। तो चलना जी, मोर थोड़ा से हेल्प कर देना, वीडियो शूट कर देना। चलना, तो मैं कहाँ मना करें? चल। एकर शरारती देखो, कैसे खड़ा होही, देखो। देखो संगवारी, हाँ, हाँ। गिर भी सकत हे और खड़ा भी हो सकत हे। खैर, अभी सीखत हे, त गिरबेच करही। ये देखो, कैसे खड़ा होत हे। अब फेंकही। हाँ, हाँ, देखो, ऐसा सामान कैसे फेंकही। एक, एक गिर गे। वो पूरा निकाल दिया। और ये, ऐसे साइड से दिखा था। वो फेंक, हाँ, नहीं रखा। उसको रख दे बेटा, रख दे, रख दे, छोड़ दे, छोड़ दे। एक दांत आवत ना, खजवाथे करके किटकिटावत हे। किटकिटाने तोरे बर, किटकिटात मोर मना करा था सीखे। ए, खाने का नहीं है, छी, गंदा लड़का, छी। तू है बाबू? छी, नहीं बेटा, अरे मशीन में डालने का बेटा, मुंह में डालने का नहीं है। मुंह में डालने का नहीं है। देखो संगवारी, सब सामान ऐसने फेंकथे, कितना बार जमाबे, जब भी आथे तब भी ऐसने। हाँ बेटा, मौज करते ये। और कुछ फेंकना है? अभी वो बाँचे हो। नहीं, इतना सारा खेले बर काफी बोलत हे। अच्छा, ऑयल चाहिए बेटा, ऑयल का वहीं तानो भरा नहीं सके। नहीं, मेहंदी चाहिए, अभी सीजन आवत ना, हाथ में लगाऊंगा हाथ अपन, राखी में लगाऊंगा हाथ में। अब आज ही चला, इसका शूट कर दे। चल, कौन सी वीडियो बनाबे आज? संगवारी मन ला आज कुछ स्पेशल दिखाने वाले हैं। आज मैं नया साड़ी वाला दिखाऊं। नया साड़ी? दिखा तो नवा साड़ी। तो नहीं देखे? महू नहीं देखे। गऊ। हाँ? गऊ। गऊ तो नहीं बोल सकूँ, काके एकाध बार देखा हवे तेन याद नहीं है, काबर कि इतना सारा साड़ी रखथस कि मोला खुदे समझ नहीं आय कि तेहा कौन सा साड़ी दिखाने वाले हस, कौन सा नहीं। दिखाबे त महू देख लूँ। तो संगवारी, आज आप मन ला मोर नया नया साड़ी दिखाने वाले हों। तो ये रहे फर्स्ट साड़ी, ऑरेंज के। अच्छा, डेली यूज करे वाली का ले हस का? हाँ, एमा पूरा ए झोला में है भाई, ये साड़ी सब ला डेली यूज करबे? हाँ, संगवारी हो, पुराना बहुत सारा साड़ी, मैं बोर हो गया हूँ सब ला पहन पहन के। संगवारी हो, येहा ना तीन चार बार पहनथे, खराब भी नहीं हो रहे साड़ी हा, ऐसे चेंज कर देथे। मोला बोर लगथे, वही पे साड़ी पहन के अभी। ना, येहा ब्लाउज नहीं सिल पावत हे अपन ले, तेकरे कारण ज्यादा, मतलब, कलेक्शन, मतलब, ज्यादा अच्छा, मतलब कि नहीं पहन पावत। चेंज कर करके नहीं पहन पावत हे। ऐसा नहीं है ना, का बताऊं, इतना चेंज कर दो साड़ी। तो ये हरे क्रीम कलर के साड़ी है, मतलब कि ऑरेंज हरे, है ना? मतलब एकदम एकदम हल्का लाइट टाइप में ऑरेंज, जैसे आइसक्रीम कलर होथे वैसे टाइप से। फीका ऑरेंज बोलथे एला। हाँ। फीका ऑरेंज। बस एमे पतला से बॉर्डर है, कुछ नहीं, सॉफ्ट है, ताकि घर पहने में अभी पता है, साड़ी मन यही कलर के चलत हे करके बोलत रिहिसे। कौन? अभी सब फीका फीका कलर के। हो। चूड़ी। अरे, मैं बताऊं संगवारी हो, ये साड़ी मन देखे जरूर हूँ, पर ये देखो, सील अभी तक नहीं टूटे हे एमा के। मतलब ये देखो सील पैक पूरे है। सील पैक। मैं अभी आप मन के सामने महू देखूं खोल के कि कैसे नीला कलर के ब्लाउज है एमा। नहीं पता, वही तो बोलत हों, महू अभी खोल के देखूं, महू खोल के देखे नहीं। ओहो, पूरा अनमैचिंग कर दे है। ये तो कहीं से भी मैच नहीं आते। है ना? त पता है, एकर लिए ब्लैक ब्लाउज बहुत प्यारा दिखही। साड़ी मेकर वाले मन ह भी ना, का बोल, ये सोचिस हे सब जगह, मतलब, ब्लाउज के बहुत ज्यादा वो है, का बोलथे, हाँ। अरे, मतलब कि अलग अलग, मतलब, कलर के अब, मतलब, ऐसे टाइप के फैशने बना देथन पहने के, त हम कोई तकलीफ नहीं हो, काकरो सन भी मैच करके पहन सकथे करके। ऐसा कुछ नहीं है जी। ऐसा में जेन साड़ी के है ना, वही साड़ी के पहनबे ना, तब अच्छा लगत रिहिस। अभी ऐसे हो गए है, हाँ। कोई भी साड़ी सन पहन ले। ये फर्स्ट साड़ी है, अब सेकंड साड़ी दिखात हों आप मन ला। अरे बाप रे, इतना सारा रखी। तो ये हरे मोर सेकंड साड़ी संगवारी हो, लाल कलर के। मैं लाल कलर के ज्यादा साड़ी नहीं पहने हूँ, देखो आर्टिफिशियल पहने हो ना, तो मैं लाल कलर पहने बहुत ज्यादा शौक रिहिस हे। तो ये रेड कलर के है, एकदम प्यारा है। मैं बस बाबू तको आज देखे बर, दे। आजा मेरी प्यारी बेटी, आजा मेरी लल्ली, मेरी सोनी बेटी। तो ये रेड कलर के साड़ी है संगवारी हो, एमा कुछ कुछ ये चिड़िया मन बने हे और ये छीट है और हल्का हल्का स्टोन बस दे है, कुछ नहीं। छीट नी बोले रे, प्रिंट बोलथे, प्रिंट। छीट भी बोलथे ना। छीट नहीं है, ये कौन छीट? छीट एक आध छीट है। बोलते हैं, छीट। प्रिंट बोलथे, प्रिंट, वो प्रिंट बने हुए हैं। ये प्रिंट बने होय संगवारी हो, का बोलथे? चिड़िया के, बामन चिड़िया के ना जी, बामन चिड़िया। हाँ। एक बात बताऊं, हमर जब बचपन में रहन तब ब्राह्मण चिड़िया इतना सारा दिखे, लेकिन अभी के जमाना में दिखबे नहीं। एक ठो ब्राह्मण चिड़िया दिख गए ना, तब बहुत खुशनसीब हेवे, समझ जा, है ना? और ये हरे एकर ब्लाउज संगवारी हो, जो मोला बिल्कुल पसंद नहीं आत हे एकर ब्लाउज हा, भले गोल्डन दे है, पर मोला अच्छा नहीं लगत हे, काकि एकदम एकदम खराब है एकर कपड़ा हा। तो एकरो लिए भी मोला दूसरा ब्लाउज तो कैसे लगत हे, आप मन कमेंट करके बताओ। ऐसे तो अउ साड़ी दिखाओ, एके बार बताओ कि कौन सा साड़ी अच्छा लगत हे कमेंट में। एकदम अच्छा लगी थी, देखो मस्त पतला से बॉर्डर भी है ए तरफ, ये भी मस्त है, पूरा प्लेन है साड़ी हा, मस्त मजा आ जाएगा। आप मन बताओ कि आप मन के तरफ ब्राह्मण चिड़िया दिखथे, नहीं दिखे? ऐसे तो हमारे सिटी हरे, मतलब शहर हरे, तो यहाँ तो बहुत कम दिखाई देथे। अउ कहाँ गिस, अचानक गायब कैसे होइस? वो पता नहीं चलिस। पता नहीं चलिस, लेकिन मोला पता है कि काबर गायब हो गया करके। ए जी। ओकर जो प्रजाति है ना, ते विलुप्त होने के, मतलब, होने वाला है, समझ जा। लाली बोल। लुगरा। अच्छा, लाली लुगरा। अब आथे थर्ड साड़ी वैभव की मम्मा का। कैसे वैभव? का बोले? वैभव के मम्मा के थर्ड साड़ी बोले, तीसरा नंबर के साड़ी। ये देखो। व्हाइट कलर। एमा भी ब्राह्मण चिड़िया हे। एमा भी ब्राह्मण चिड़िया हे। पता नहीं ब्राह्मण चिड़िया का चिड़िया हे। ये कॉटन साड़ी जो मोर फेवरेट साड़ी। अच्छा, ब्राह्मण बोलथे, बाम्हन बोलथे, का बोलथे? ब्राह्मण बोलथे। ब्राह्मण चिड़िया? हाँ। मतलब महाराज हरे? पंडित। तो संगवारी हो, ये वाले कॉटन साड़ी हे, एकदम कॉटन हे, एकदम पतला हे। ये साड़ी दिखावत हंव मैं एक बार हाथ डाल के। ये देखो, एकदम मस्त पतला हे साड़ी, पूरा हाथ दिखाई देथे। हाँ, अउ ना एकदम सॉफ्ट हे ये वाले साड़ी ह। ये देख, खड़ा हूँ बोलथे ये, वो। आप भी देखोगे? खड़ा हो जा बेटा, खड़ा हो जा, तू भी खड़ा हो जा, खड़ा हो जा। अउ संगवारी हो, एकर ब्लाउज मैं नहीं जानों, काबर कि खोल के नहीं देखे हंव, तो ब्लाउज कहाँ पता नहीं। पता चला पीला कलर दे होही तेमा। हैं? ग्रे कलर दे होही पक्का। ब्लैक। वाओ, एक तरफा ब्लाउज दे। देखा? ये देख। हाँ। है ना? ओकर संग में मैच आ जाही तो। वो ऑरेंज के साथ। ब्लाउज खरीदहूं मैं, हाँ। अच्छा बोलथे, ऑरेंज के साथ मैच आ जाही के। दूसरा खरीदहूं जी। मखमल वाले आथे तेला ले लेबे। हाँ, मखमल ब्लाउज एक नंबर दिखही। तो संगवारी हो, अब आ गे चौथा नंबर के साड़ी। ये भी एकदम सिंपल से हे और एकदम सॉफ्ट हे करके ये वाला साड़ी निकाले हंव। और दिखे तो दिखथे सॉफ्ट हे करके। दिखथे? ये देखो। ब्लाउज का ये हे। ये देख, गले है ना काफी। ये देखो, एकदम मस्त नरम हे साड़ी ह, प्रिंटेड साड़ी हरे, कुछ नहीं हे, बस लाइट हे, एती लाइट हे, एती डार्क हे, और साड़ी हाँ, एकदम वाकई में एकदम, मतलब ना, दूर से मोला एकदम ऐसे पकड़ के देखूं, ऐसे टाइप के मन लगा, तो वाकई में एकदम नरम हरे। पोनी जैसे। हाँ। एक रकम से निकाले हंव कहीं भी करके। गंदा बहुत होही, काबर कि वैभव कुछ भी काम करथे। गंदा बहुत होही लेकिन। हाँ, तो वो निकाले। ये खड़ा हो गया यहाँ पर। क्या हुआ मम्मा? चल, मेरी बेटी। बाबुल की दुआएं खिसियात हे वो, खिसियात हे, खिसियात हे, खिसियात हे वो, ऐसे पकड़ के खड़े हे। मत कर, मत कर वो, हटाही वो, गिर जाही। और नाचत हे, नाचत हे। ले तो। हाँ, हटा दी। तो संगवारी हो, ये हे देखो, चौथा नंबर के साड़ी। नाचत, नाचत हो दे, नाचत, नाचत हे। अरे मत। चौथा नंबर के साड़ी जो कंप्लीट होइस हे। संगवारी हो, अभी तक जितना भी साड़ी देखाइस ना, आप मन ला बताना चाहत हंव, सब छट्ठी के साड़ी हरे, कोनो मैं खरीद के नहीं दे हंव, है ना? तो ये अउ देवों भी नहीं करे ना। अउ देवों भी नहीं, काबर कितना सारा साड़ी गंजाय हे, तो काबर देहूँ मैं? अच्छा, अभी तो राखी आवत हे, तीजा आवत हे। एकर जितना भी साड़ी हे, पूरा देनी लेनी में ही पूरा, मतलब, मोर खरीदे के जरूरत नहीं पड़े, मतलब, एक आध दो ठो, मतलब, दिवाली वाली में खरीद देथंव। अउ बाकी एकर जितना भी पसंदीदा साड़ी हवे, सब मिल जाथे, तो एला खरीदे से का मतलब? अउ इतना ज्यादा मइके से मिल जाथे पूरा। हाँ, बस ये ऑर्गेंजा वाले कपड़ा नहीं मिले रहिस हे, तेन ला मैं खरीदे हंव। हाँ, ये वो देखा, छट्ठी में मिल गई। ये वाले, ये ऑर्गेंजा कपड़ा बस नहीं मिले रहिस हे, एकर पहने के बहुत ज्यादा शौक रहिस हे, तेकर कारण खरीद चुके हूँ। तो ये सबो साड़ी मन संगवारी हो छट्ठी के हरे, तो मैं अपन घर के ना डेली यूज साड़ी मन पहन पहन के बहुत ज्यादा बोरिंग हो गई हूँ, तो मैं सोचे हूँ कि ये मन निकाल के नया साड़ी थोड़ा सा पहनहूं करके, पर एकर मन के ब्लाउज कब सिलाही वो कंफर्म नहीं हे। धीरे धीरे मतलब सिलाई करत हे। धीरे धीरे सीखूं। संगवारी हो, आज रात को ना नाइट में सिलाई करे हे वो ऑर्गेंजा कपड़ा लेके ब्लाउज ला। ऐसने नाइट में जग जग के हे सब ब्लाउज मतलब सिलही। नया, मतलब नया डिजाइन सिले हंव संगवारी हो, आस्तीन के। आप मन कमेंट में बताओ, अगर दिखा बोलहू तो ओकर आस्तीन के डिजाइन आप मन मिली। अच्छा, तो वो वाले इंस्टाग्राम में जो शेयर करे हे ना, वो वाले रील्स वाले। वो वाले ना ब्लाउज के बहुत ज्यादा डिमांड हे, सब कोई कटिंग के मतलब वो मांगत हे, मतलब कटिंग कैसे करे हस, कैसे टाइप के सिल के बता, ऐसे करके मतलब बहुत ज्यादा, हाँ, डिमांड करे हे। ठीक हे, ओकर कटिंग भी बता दूँ मैं। हाँ, लेकिन रीना फैशंस में। रीना फैशंस में। हाँ। ठीक हे। तो संगवारी हो, आप मन रेड वाले अगर ब्लाउज ला बहुत ज्यादा पसंद करत हो तो ओकर कैसे टाइप से बनाहूं वोला आप मन ला बता दूं। बहुत इजी। कौन सा हे? ब्लाउज हे, दिखा तो। अभी दिखाबे ना तो हाँ, ये वाले ब्लाउज अच्छा, कंफर्म हो जाए। ऐसे हट तो बेटू। मैं बताऊं, मैं जब वो बोलता हूँ ना अंग्रेजी, तो संगवारी मन अब्बड़ हांसथे। हाँ। ये देखो निकालत हे। नहीं बेटा, तेरे को नहीं निकालना है, मम्मा निकाल रही ना। मैं निकाल रही बेटू। संगवारी, मैं बार बार एड़ा दुकान में आके झांकत रहिथंव कि कोई कस्टमर। तो ये हरे संगवारी हो, ये वाले आप मन ह जो बोलत हे ना। आगे करके। एकदम ऐसी भी हे, वॉशिंग मशीन में सुखाय रहे हंव ना, ओकर ये डिजाइन ला ज्यादा पसंद करथे, ये कॉलर वाले। कॉलर वाला? ये कॉलर भी हे। और संगवारी, मोर पास ना कपड़ा बहुत कम बचिस हे, ये वाले कपड़ा, तो ओकर वजह से एकर पट्टी थोड़ा सा पतला बन गइस हे। एकाध ठो साड़ी में कंजूसी कर देथे कंपनी ह दे बर। हाँ, है ना? तो, हाँ, नहीं तो थोड़ा सा चौड़ा बनाए रहतेंव। और ऐसे ही एकर पूरा लुक हे ब्लाउज के, है ना? और एक पीछे के ऐसे डिजाइन, एक स्लीव्स के ऐसे। पहने के बाद अच्छा लुक मारथे। हाँ, एक तरफा दिखथे। मोला भी अच्छा लगिस हे। मोला भी काफी पसंद आइस हे। तो मैं ये ब्लाउज सिले ना, तो पति देव नहीं देखे रहे, जब वो देखिस ना, "अरे वाह, कॉलर वाले ब्लाउज सिले हस," बोल कोई यूनिक देखबे ना तो अच्छा लगथे। अउ बार बार वही वही चीज बोरिंग से लगथे ना, पहनने वाला भी और देखने वाला भी। हाँ। माफ करना बेटा, ये सबको रखूंगी साड़ी को मैं। चल ठीक हे, वीडियो लंबा होवत हे, संगवारी मन से विदा लेबो। हाँ। अरे मम्मा, वो बोला। तो संगवारी हो, ये वाली वीडियो ह कैसे लगिस हे, कमेंट करके जरूर बताओ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल में नवा हो सब्सक्राइब कर लो संगवारी हो। जो लाल कलर के बटन हे, वोला फटाक से दबा देबो और घंटी के बेल आइकन ला ऑल में सेट कर लो। आइकन ला ऑल में सेट कर लो, है ना? तो फिर से मिलबो जल्दी एक नए व्लॉग के साथ में। हमारे व्लॉग के वेट करे करो संगवारी हो। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। बाय बाय। बाय बाय बोल बेटा। बाय बाय। इधर, इधर, इधर। बाय बाय। बाय Bye. Bye bye.